Ari mashikuna, imanashta kapankichi? Ari, unaypi rikurinchi, nachu? Imanashta kapankichi? Ali shamushka kapay, minkachiwaychi. Kaypipash ña ñukanchipa mashi Carmelitawan rimarishpa katikripanchi. Ari, kunanka imatata rimarina kapanchi? Ali shamushka kapay, ali chishikuta charipay, mashi Carmelita. Yupaychani mashiku, ari, shinallata tukuylla uyak mashikukunata ali chishikuta charipaychi nishpami chayashpa katipanchi. Kaypika kay ñukanchi kawsay uyariwan pakta katishpa kanahunkapa kunan lunes awaki punllapi, nachu mashikukuna? Imashina ñukanchi mashi Humberto nihurka, unaypi rikuripanchi. Ari, shuk ruraykukunatami paktachinahurkanchi mashikukuna, kay punllakunaka, nachu? Tutanti punllanti, wakinpika na puñushpapash, ruray paktachinakunata charishpa kanahuparkanchi, kunanka ña kutinlla tikramushpa kapanchi, shinaka minkachiwaychi mashikukuna, lunes awaki punllakunataka muskuykukunamanta rimarishpa katipanchi. Shinami kan mashikuna, shina kashpaka ña tawka mashikuna ñukanchimanpash ña killkamushpapash katinahupanka. Ari, kikinkuna imatata muskupashkankichi? Mashi Carmelita, kikinwanra kallarishi, nachu? Kunan pakarinkapaka imatata muskushkanki? Muskushkanki, yuyarinki, mana kashpaka puñuyta puñushkanki? Mashikukuna, ari, muskuytaka muskushkanimi, nachu? Shuk hatunlla shina pampata rikuhushpa muskushkani. Chayka, chay pampapika yuyayka kashka kan, imatapash ña tarpushpa mirachina nishkata ñuka minkay tukushpa rikuhushkani, nachu? Chayka yahushkani, kaytaka maytashi tarpuytaka usharinkash ñukalla. Shuk, shuk mashikunata mañashpa minkana tukunka, imashina mirachishpa kankapaka yuyayta charihushpalla, muskushpa, mancharishpa rikcharini, nachu? Chayka allpaka illashka muskuypika, mashi, ña rikcharikpika, nachu, mashi? Sumak pacha, ari, kayka ña imashata rikuna kapanchi, kaytaka wakinpika muskunchilla, nachu? Ari, ña tarpunata rikuhushpa, na ushakrinika, pitata minkashayari, ari, muskushkanimi yarin, shinapash, nachu? Shinapash, na yachanichu ima kakta. Ari, mashikukuna, ari, imashina ninchik, hatun pampata rikuhushpaka, ima kashpapash yuyahurkani, nachu? Kunanpi ruraykunata kallarinahushpakarin, mushuk ruraykunata ñawpaman apashpa kakrinahunchik. Shinapash, waykarina mashikunami na yapa tiyanpash, nachu? Ari. Chaytami ni shina rikurin yuyashpalla yahurkani, nachu? Kay tukuyta ruranaka ashtaka kan. Shinapash ña rurankapaka pikunawanlla paktachinkapaka asha shinlli rikurin, nachu? Wakinpika mana tukuylla imakutapash chayta paktachita ushankapa kimirikkuna tiyaymanta. Chayka shinami kanka, chayta shinami yuyachin, ña shinaka ruranakunaka llashak pacha rikurihun, ña allpapash tiyan. Chay allpa tiyayka imata kan, ima kashpapish ña yuyay, kallari, rikuy, chaykuna ña tiyan, ñan tiyan. Shinapash ruranami shinllira kan, nachu? Chayka chaykunatami muskushkani, yuyashpalla sakirirkani, mashiku. Sumak pachami kapan, ari, yalishka punllakunapipash ña wakin mashikunapash killkamunahurka. Ari, nachu, chaykunata wakintapash kutichishpapash katikripanchi, kaypika ña Wiñay Kawsay kamullamantapash rikushpa katikripanchi, nachu? Kikinkuna ashtawankari kay muskuy hawa yachankapa munashpapash, maypita rantita ushapan kamullakuta, mashi Carmelita? Ari, mashikukuna, shinami rantikutaka ushapanmi kay uyachik antakuman shamushpa, nachu? Chaypika 1 dolarkupalla kan, mashikukuna, shamunallami kapan. Mayhan kamullakuta munashpapash, nachu? Charipanchi 34 niki kamullakunatama charinchi, nachu? Shuk, shuk ruraykunawan. Shinaka kaykunataka ña mayhankuta munashpapash shamunalla kan. Wakinkuka nin, nachu? Kaypami munani, kayta yachahunkapami munani. Wakinkunaka nin, chayra yachahushpa katinkapa munaymantami imashnata napana kani, imashnata imatapish nina kani. Chay nikkuna shinaka diálogo, nachu? Ari, ña chimpapurashpa, asha, ashaku rimarishpa, shinaka kaytama shinaka kikinka mutsuhunki nishpa kunchi, nachu? Wakinkunaka ñukaka yachachikmi kapani, yachachinkapami mutsuni nikpika, ña rikuchinchilla, nachu? Kay, kay, shinaka shamupaychi mashikukuna, taripankichillami kaypika 1 dolarkupa. Shinami kan mashikuna, chaymanta hapishpa ashtawankari yarichipanchi. Ari, muskuyta riksishpa katikripanchi, nachu? Shina kashpaka mashikukuna, kay pakarinkapa, kunan pakarinkapa, nachu, wakinpika muskupashkankichiman. Tushuy nin, nachu? Mana kashpaka mishu shimipika baile. Ashtawankari tushunahushpa, mana kashpaka tushuhushpa muskushpaka, alipa, mana alipapashmi ashtawankari ña kan, nachu? Shuk laya kawsayta kallarinkapami ña rikuchin. Wakinpimankari ñukanchi llakilla kawsashpapash ña shukman yalinkapa, nachu? Ña kuti kushilla kashpapash, ña kuti shukma chimpankapapash, nachu? Cambio de tiempo nipanchi chaypipash. Chaypika ña kikinkunaman riksichipanchi, soñar bailando es señal de que habrá cambios profundos en la vida, ya sea para bien o para mal, shina kan, nachu? Ari, mashikukuna, shinaka ña riksipanchi imashina nin, nachu? Sumak, sumakta tushukushpami muskurin, nachu, wakinpika. Ari. Ari, chayka shina kan nin, nachu? Shukmi kan tushuhukta rikuy, shukmi kan tushuhuy pacha, nachu? Ari. Ari, kaypika tushujushpa muskushpa nin, nachu, mashigukuna. Shinaka imaguta rurajushka kashpapash, alli katijushpapash, naliman, llakiman tikrankapapash karinkalla. O mana kashpaka llakilla, llakilla kajushpapash, alliman ña yalinkapapash karinkalla. Shinaka kaypami kay muskuykunaka nishpa riksichin, nachu? Shinallata ninata yachan, nachu? Ari, tushujushpa, imashpachari, llukiman kashka muyujushkani nin. Ña. Ña kutin shukkunaka nin, alliman muyujushkani nin. Chayka chay yuyajuni, nachu, kunan kikin nijunki, nachu, imashina allipa o nalipa. Chayka chaypashmi rikunata charinka yuyani, mashigukuna, maymanta tikrarishpa muyujun. Ari. Ari. Shinaka kaykunatapash yuyaypi charina kan. Chayta yuyaypi muskupanki kunanka ña. Mayman muyujun, ña chaypami kashka ninkapa. Ari, nachu, mashikuna? Ari, shinami kan. Kaypipash shuk mikunagutapash ña muskuparirkankichiman kay punchakunapiman, nachu, tawrita muskushpa kashpaka, mishushimipika chochos nipanchi, nachu? Tawrita ashtawankari muskushpaka pipash piñaylla rikuna kakpi, yuraklla rikuna kakpi, nachu, shina muskurin nin, tawrilla rikuna kakpi, mashikuna. Soñar chochos es porque alguien te va a mirar enojado, ¿no? Entonces, a estar con atención en esta parte también. Así es, así es, amigos y amigas que nos están siguiendo en la sintonía y nos escuchan. Estamos hablando sobre los sueños y sus interpretaciones, ¿no? Acaba de mencionar el compañero de que soñar chochos es para que alguien nos mire con mala cara. Como saben decir, blanco me miró, ¿no? Entonces, ña yachanchi, nachu, mashikuna? Shinaka kaypami muskuykunaka, tawrita muskuyka. Ninpacha, nachu, tawrita muskushpa pakarirkani nin. Pikushi tawrilla rikugriwan kunanka nin, nachu? Ari, ninmi. Ari, mashi, mutipash shinallata, nachu, mutilla rikuna kakpimi nin. Shinapachami kan. Kaypipash shuk mikunagutapash ña riksichishpapash katinajupanchi. Kaypika mayjan mashigukunata ashtawankari ña tantata ña muskushka kan, nachu? Mishushimipika pan, ari. Tantata muskushpaka llulla shimikunata uyana kakpimi ña shina willachijun, nachu? Soñar pan es señal de que se va a escuchar un chisme o mentiras de alguien y que te puede afectar. Shinami kan, nachu? Wakinpika kay llulla shimikunapash ñukanchiman chayashpaka, wakinpika ña piñachin, wakinpika ña imamanpash ña llakikunamanpash apancha, nachu? Yankami wakinpika ninchilla, chaykunatapash yuyaypi kapankichi. Ari, mashigukuna, shinaka ña tantaguta muskushpa nin. Kaypika ashagutapash kaytapash charinshi, nachu? Tantagu kunuklla kakta muskushpapash, yankata tantaguta rikujushpa muskushpapash. Kunuklla tantatami muskushkani nin. Chayka imallapash kakpika ña punllayaywan, chay punllallata ñapash ña cuentokuna ninchi, nachu, chaykunata uyarina kakpi, ña pipash ña llullashpa imata kashpapash nishpa piñachin, piñanajuchin, chay kana kakpi nin, nachu, kunuklla kashpaka ashta ñapash chayralla yanka ñapash uyarina kakpi. Kutin yanka tantata rikush muskushpaka, ña kayapayman, kay punllagukunapika ña imata kashpapash yachak chayana, uyana kakpi nin, nachu, mashikuna? Sumakpachami kan, ari, kaykunata willachishpapash katinajupashkanchi. Ñukanchipa mashikunapash ñami rikunajun, nachu, ari, ña paktalla, paktalla katinajun. Chaymanta killkamunajun, shina kashpaka kaypipash tapuykuna tiyapan. Ari, yachashpa imankari muskushka kashpaka kutichishun, nachu? Wakinpika ña nara muskushpa, mana yachashpaka tapunara kanchi, nachu? Muskushun, ari. Shinami kaypika ña ñukanchipa mashi Grace Cáceres: Buenas tardes, mashi. ¿Qué es soñar muchas frutas? Nin, nachu? Oh, mashigu. Convidanki, convidanki. Ari, mallichinki, nachu? Ari. Ari, mashigukuna, chayka kumpari tukugrijupankimi yarin, nachu? Chaypami chaykunataka, mishki murukunataka muskuchin, nachu, mashigukuna? Shinami kan. Ñukanchipa mashi Eddie nin, nachu? Buenas tardes, mashi. ¿Qué será soñar que me están persiguiendo con un cuchillo? Ari, kayka ña manchanayaylla uyarin, nachu? Ari, pakajunay. Ari, shinami kan. Ari, mashigukuna, wakinpi kay muskuykunataka charirin, nachu? Kunanpikari chaypash muskurin nishpalla puntatara nishun, nachu? Ari. Rikushpaka, imashina nin kashka kan, maykupipash, imakutapash rurashpa, chayashka kashpa ima, nishunlla pukyukupiman, waykupiman, mana kashpaka shuk jichushkalla ñan sankakunapiman, wakinpi punta purishpa, nachu, bañokuna ima illakpika, mashki sanka washakukunami yalin. Yarinlla. Ari, ari. Chaykunapi imakupash samay tiyashpami, chaypika nali pushtumi kashka, ashata shinchillami kashka, chaypika shinami muskuchiwan nin, nachu, imapash katishpa ima ña manchachiriyan, llakichiriyan shina. Chayka chaypash kayta ushan, maypipash chayashka kashpa. Mana kashpaka terrorta imami rikujuriyanka, mashikuka na puñushpa pakarijuriyanka, ima rikushpa ima punllakuna yaliriyanka ima. Chaypash como que ña tikrakta shina tutapika ñukanchikpi rikurishpapish yuyaypi sakirin. Ñukanchikpa umaka shuk grabadora cuenta kan, nachu, japin yanka imashinata, chaymantaka ña jipamanka tikrachishpa rikuchin, nachu? Chaykuna mayjan kashpapish kayta ushan, mashikukuna. Shinami kan, mashikuna, riksishpa yuyarishpa katinajupanchik, shina kashpaka kamarishpa kamarishpa katina kapanchik, nachu? Ñukanchikpa mashiku Mercedes Malespash killkamushpa ña katijupan. Ari, yupaychanchik, Quitopi ñukanchiktaka uyanajupanka, nachu? Buenas tardes, mashi, ¿me puede ayudar? ¿Qué es soñar? Cada vez sueño que un carro quiere aplastarme, pero como quiera me salvo, nin, nachu? Ari, imashapash kishpirini nin, chayka imashi kapan, mashi Carmelita? Mashikukuna, ari, kaypika, wakinpi carro ña llapimujukta ima muskunchik nishpa nirin, nachu? Chayka mana yapa ali kan, o sea, chiki chiki shina kan, nachu? Wakinpi imakuta kashpapash yapa envidia tiyashpapash, kaytaka imata rurajukpipash ashta chaytaka, imashina nincha, llapichinkapak munan, jarkankapak shina munan, nachu? Chaykuna tiyakpipash kutin na kasushpa kishpirijukka, chaytaka yali shinchi kaymantami kishpirin. Ari. Mana kashpaka saruwarka ninmanmi, nachu? Saruwashkata muskushkani ninman. Mana saruy tukushka kashpaka kishpirijunma, chayka paypa fuerzaka yalillama kan. Ari, mayjan ninanta llakichinkapa munashpapacha rikushpa cuenta kajukkunawan rikukpika, mashipa fuerzami yali shinchi kan. Chaymantami mana kasun, nachu? Shinaka envidiakuna o na rikunayachikkunatami charinka mashikuka. Ari, shinami kapan. Ari, kaypipash ñukanchikpa mashikukunata ña killkakatishpa katinajupanchik. Ñukanchikpa mashi Sandico Perugachi nipanmi: Mashi Carmelita, ali chishi, nachu, ñuka muskuparkani tamyajukta, wasiman na chimpapurayta ushajuparkani nin, nachu? Chimpayta ashtawankarin, nachu? Chimpayta kanka, nachu? Ari, shinami kan. Chaykuta muskupashkani, imashi kapan nishpa tapujupan. Shina ninka, nachu, mashikukuna, tamyajukta muskushpaka wakinpika, nachu, pipash pukujukpimi nin, nachu, shina. Tara pipash pukujunman. Pukuchijunman nin. Chayka, chaypimi shinata muskurin ninka, nachu? Mana kayka brujujuymantallachu kan yuyani, nachu? Ashtawankarin yuyaypimi charinka, mayjan mashiku kashpapash, ashta kaytaka shinashpa ali kayman yashpapash, o kayta pachaka, ashta kay ima punllaka rikushami, urmankami, imataka shinankami yuyay, chay yuyaykunatami charinajukpika, shinapash kachun kutin shukka imashinakupash ña kutin rurashpa ñawpajushpaka, shutuchi tukushka kashpa muskushpaka, ari, chay como que chay ari shina kan, kalakyachinkapak kan, nachu, ima rurajuyta. Kutin na shutuchita ushashpaka, y munaytalla munan, yuyaytalla yuyan, nali nali kachun, shinapish mana paktarin chayka, nachu, mashikukuna? Shutujushpami ashakuta ñukanchikpash wakinpika jala kay imaymantachu rimay tukush, sakishalla, más sakitarapash sakisha nin, nachu, ña imapish kachun. Ya, ñukanchikka como kalakyanchik, ña sakirishpa, urmarishpa kankapak munanchik, chayta munashpa rikujukpi, ashtawankarin shina ruranchik. Chaypimi shutuchi tukuy cuenta kanajunchik, mashikukuna. Na shutushpaka munaytalla charikpi, pero ñukanchik mana kasunchik, nachu? Sumakpachami kan, shina kashpaka kamarishpa kamarishpa katipankichik nishpami convidapanchik. Ñukanchikpa mashi Lisbeth Salazar, ari, ña killkamushpapash katimujupan. Buenas tardes, ¿qué significa soñar recogiendo mellocos? Millukuta pallajushpa, imashi kapan? Melloco, mashikukuna. Chay sí ima kancha? Na muskurishka kan, nachu? Ari, ari. Na muskushkanchikchu, nachu? Papataymanka ninka, nachu? Papata muskushpaka ña shina pallajushpa rakukunata japishpa, rinri sordoyankapa pachami chaytaka muskurin nin, nachu? Kutin millukuta pallajushpa muskushpaka, mana muskupashkanichu, mashiku, imashpa kan. Yankata mana niyta usharin, porque na muskushkanchik, nachu? Ari. Shinapish kachun tapushpa kaya kaypaka apamuyta ushanchikmi, nachu, mashikuna? Shinami kan, kaypipash ña Samay Taki killkamujupan. Buenas tardes, una pregunta. ¿Qué es soñar cosechando choclo maduro? Yupaychani nin, nachu? Chuklluta ashtawankari sumak ña chuklluta pallajuni, imashi kan nipan, nachu? Imashi kapan? Ari, mashikukuna, kaypika, kaytapash ushapan, nachu, imata kan chukllu, sara tukunkapak rijun, nachu? Ari. Ña sarayankapak ña kaw nipanchik, shinakukuna ima muskushpa, shinapish kachun, pallajushpa muskushpaka, wakinpika, nachu, imakutapash mari ruray kallarinchik mirachisha yashpa. Shinapish na mirachiyta ushashpallata mutsuytaka ninanta mutsunchik. Kutin chaymantallata japina tukun. Ari, na sarayachun sakinchik, nachu? Ña mirarijukpi japishpa chaytaka kutin gashtanchik. Churashallami nishpa. Chayka, ari, Churashallami nishpa. Chaykuna kayta ushan mashikukuna. Ari, ñukatashna nikunki, nachu, imatapish na mirarin, na miran. Churashallami nishpaka hapirin ña, kipaman churanami shinchi kan, nachu. Shinchi kan, ari. Shinami kan mashikuna, kikinkunaman ña kutichishpapash katinakupanchik, tawka mashikuna killkamunakupan, ñukanchikpa mashi Elvis Pupiales, ari. Imata nipan: Buenas tardes, ¿me puede ayudar? ¿Qué significa soñar cavando una tumba y al lado un ataúd? nin, nachu. Imashi kapan, mashi Carmelita? Utukukushpa muskushpaka wañuykukunata uyana kakpimi muskurin. Wañuy tiyanami kan nishpa ninchik. Ñukanchik shina wakinpika ashta utukukushpa allanakuktapacha muskushkani nin, nachu. Wañuy uyarinalla kan, nachu, mashikuna, chaykunapi muskurin. Shinapish ataúdta nikpika, wiwakukuna wañushkata uyankapak, rikunkapak, ñukanchikpa wiwakukuna wañuna kakpima, chaytaka muskurin ataúdtaka, nachu. Kutin ataúdta kashpaka, imashina nin, shuk wiwakupash, shuk mashikupash ashata chinkarinatashnalla shina uyankapak, mashikukuna, muskuchin yani kaykunataka. Ari, shinami kan, yupaychanchik willachishkamanta. Kaypipash Blanca Cachihuango mashiku killkamukupan: Buenas tardes, ¿qué será soñar ollas y sartén pequeños así bien nuevitos? Nin, mushuk mankakukunata, ashtawankari uchillaku kashka nin, nachu, shinallata ña kaypika nikuparka sartenkutapash, ari, uchillaku shinallata ninan mushuk mushuk, kayka imashi kapan? Nachu shina nin, nachu, mashikukuna, kunanpima ña allpa mankataka ña na charinchik, nachu, ña hirru mankakunata charinchik. Shinapash kachun kaykunataka muskuyka, nachu, nin, nachu. Mushuk mankakukunata muskuyka mushuk hachun yaykumuna kakpi o mana kashpaka mushuk hachunta hapikta uyashpa kumpañayman kashpa, nachu. Kaykunataka muskuyta usharin nishpami nin, nachu, mashikukuna. Warmikunawan como que kay trastikukunataka ashtawanpacha kimichin, nachu. Ari. Chayka kaykunata muskushpaka mushuk hachun uyarina kakpi, rikurina kakpi, o yachak chayana pitapash kashpa kaykunataka muskuyta usharin, mashikuna. Shinami kaypipash ña puchukaypika ñukanchikpa mashi Alonso Liquinchano: Imanalla mashi, buenas tardes mashi, estamos escuchando provincia de Zumbahua y Latacunga nin, nachu. Chaykama chayanchik, rikuy, kaypilla ashtawankari kanchik yarkanchik, nachu. Sumakmi kan, yupaychanchik paktalla paktalla katinakushkamanta. Kaypipash ñukanchikpa mashiku Liliana Morales. Buenas tardes, mashi, buen programa. ¿Qué significado tiene soñar que estás embarazada y casada también? Ari. Sawarishka shinallata chichupash, nachu. Wiksayuk, ama mana kanchu. Chaytaka kamullapi charinchikmi, nachu, mashiku. Ari. Sawarishkataka mana charinichu yari, rikushun, nachu. Kaypipash ña chichukuta rikukunitashnalla yarirka. Ari, mashikukuna, ña chichu kashpa muskushpa. Ari, ñama kaypi. Ari, imata nipan? Kaypika chichu kashpa, nachu, siendo embarazada. Shamuk punllakunapi ashtawankari ña piñarikuna, washa rimaykuna tiyakrikuktami shina willachikun, nachu. Shina kashpaka soñar estando embarazada es porque alguien está murmurando o en días venideros va a haber chismes y problemas con relación a este tema. Shina kashpaka mashikuna, kamaripankichik, yuyaypi kapankichik, willachishpa willachishpa ña katinakupanchik, nachu. Sawarita. Ari, sawarita yapashka, nachu, matrimonio nipanchik, nachu. Kaypipash ña riksichipanchik, sawarikushpaka, mana kashpaka, kaykukunata muskushpa kashpaka, kusa warmimanta mayhanpash irkiyana kashpa shina muskurin nin, nachu. Mana ashtawankari wakaychirishpaka wañuytapash tarita ushan. Shina kashpaka soñar siendo novia o estando en un matrimonio es señal de que una de la pareja puede enfermarse de gravedad. Shina kashpaka kamarina kapan, nachu. Ari, mashikukuna. Ari, chaypika kutin sawarishka kashpalla nin, nachu. Ari. Na sawarikushpataka nin. Sawarishka kashpa nin, nachu, mashikukuna. Ari, chayka mashikuchari mana sawarishka mashiku yari, nachu. Chayka chaymi sawarishka kashpa muskurianka, nachu. Ari, shinapash kachun, imashina nipanchik, kay sawarika imata kan? Shuk watarima kan. Shuk compromiso watari. Wankuri. Wankuri, ña, mana hawalla anchurita usharin. Chayka pipash piñachishpa, rimashpa, nali kakpipash mana hawalla saki ushanalla kan imata kashpapish. Rimay tukukushpapish, imashina ninchik, awantarina, parana, kaymantallapacha nin. Wakinpika nin, nachu, wawakunamantami awantani nin. Wakinpika ashta ñuka mamitata ama llakichinamantami awantani ima nin, nachu. Chayka shina cuenta imapash rimaypi llakikuna rikurikpi, shinapash shuk imamantapash ñuka mana yapa chayta hawalla sakishpa anchurita ushana kakpi kaytaka muskuchin, nachu, mashikukuna. Shinami kan mashikuna, shina kashpaka yaypi yaypi kapankichi nachu. Muskuykuna wakinpika ñukanchipash ashtawankari kamarishpa yaypi kachun chaykunawanmi ña muskuchin nachu. Wakinpika shuk muskuyta charirin, shinapash imatapash willachijupan nachu. Kaypipash tawka tawka mashikuna ña killkamushpapash katinajupan. Kaypika tapujupanmi, mana ali jamuktajurkanichu, mashi Carmelita, jamuktapankichu ñukanchipa mashi María Yolanda Males Arias. Imata nipan nachu, ari, tawka mashikuna killkamunajukpimi ña rijunlla. Ari, chaypi nipan que, a ver, ¿qué será soñar cuando una persona me dice? Ari, ña, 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 chinkarka ña kutin nachu. Chaypi, chaypi. Dice que cuando entra una persona y me dice que barra, nin. Que barra kanka. Cuando sale esa persona, eso me dice, ¿qué sería? Mana ñukapish alli jamuktanichu. Ari, mashi. Chaymi kikintapacha ña sakirkani. Que barra. Shuk mashi yaykumushpa, fichay niwan nin nachu. Ari. Ari, chay llukshishpa kakpika, ari, shuk mashi shamushpami chay mashi rikpika, fichay nin nachu, imapash mapa mapa kakpishna, shinata yuyani, imata kan. Mana allikuta jamuktanchik shinapash kachun. Fichaykunamanta rikushpaka, fichajushpa, limpio limpio fichajushpa muskushpaka, shuwaku muyujukpi pacha kan nachu, mashi. Ari. Kutin, fichay nishpalla nijuykuna kakpika, wakinpika ima shuwashkanman yuyashpa, pi kashpapish rikujuykuna tiyayta ushan mashikukuna. Ari, paktara shuway tukunkiman mashiku, shuwanman. Shuwachipankiman. Ari. Ari. Shuk mashipish tapujurka nachu, ima wawata muskushkani nishpa nijurka, shinapash kachun chay wawaka cama chawpipimi mapayachishka nin, shinatami muskushkani nishpa nin nachu. Ari. Ñukanchipa mashi Jenny, ari. Ari. Shinaka, ari, kaypika wawakuta charishpa muskuyka maymanta rimay tiyakpi nachu, mashi, washa rimakpi. Ari, imatapish kunan punlla maypipish imakutapish rurashpa chishajusha gentekunapi imatapish nish, chishimanka riman nachu, kashna nijurka, shina nijurka, valin kashnapash rimapash, payka imata kashka, imapish niykuna tiyan nachu. O mana kashpaka, paytallapachaka ñukami yali yachani ima nishpa, imapish rimari na kasuykuna tiyan. Chaykuna tiyakpimi, payka imapata servishka, pay mana valika ninajun nachu. Ñukashnallatami ima ninajun, ñukatapash yalimari ima ninajun. Shina rimaykukuna tiyakpimi, kaykunataka muskun. Na yanka rimaytalla riman, millanayachishpa pacha rimanajun. Chaymantami chay ishpakunatapish muskurin nachu, mashikuna. Shinami kan mashikuna, yupaychanchik paktalla paktalla katinajushkamanta, shinapash kaypika ña ñukanchikpash wakin willaykunamanpash ñalla rikripanchik, shinapash takikunata churashpanti katikripanchik, paktalla killkamushkamanta, ashtawankarin riksichimushkamanta yupaychapanchik, shinaka kaypipash maypi uyanajushpapash kushilla kushilla kapankichik, sumak awaki punllakuta charipankichik. Imakuta ruranajushpapash kushilla kushilla uchalla rurapankichik nishpa convidapanchik. Ari, mashikukuna, shinaka kaykaman kumpashpa kanajushkanchik wakin muskuykunamanta, shamuk hunkaypi kutin pakta kapashun.